I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ chwa wow sdang i cha i video, nyngkong nyngchap, pan map o na phi neibhah wa em ar tylli ki video wa post o nin ka sngi wa tum kawi, da translate ka AI ya ki da ka hi, neibhah katni wa em system wa thymme yong ka YouTube wow translate ya ki video chei ktien phareng, tangwa kattæ da dep pynchna o ha setting, wei ym jia de kamni. Tæ ye phi u pait biang ya kini ki ar tylli ki video, lada ym pu em u dep phi u pait ya ki, lane da dep pait phi tang kat wa leh kaam ka AI, ym sniawthooh sniawthaw de. Tæ sniawbha check biang ya kini ki video. Khublei chibun. Tæ ha kani ka video wa kattæ, kwah o u pynsniaw cha phi chaphang kawi ka robot kawa man kam ka bru, kawa ong ki ka humanoid robot hei ktien phareng, kawa yoh yaroh bha da kiwa bun ha India. Wei katni su ya ka hi yaparom ki bru. Wei i yaklam chaphang yong ka da khlan bha i u por cha ki rynsan social media kamwa man kattæ. Tæ ka yi ka kani ka robot, kamon pyrtuit ko, wei kawa neiwon? Tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yoh tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i, ham dam le u ya subscribe ya u new channel, wei khñion ha utu bell wa em heitu, khnang wa yoh pteng chooh chooh phi u yoo ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Chi kattu jooh ong kiwa daw knieh ka robot ya i khih i kreh yong ki bru. Wei kop sar da jan poi itæ i por. Wei i daw wa ong o kamtæ toh, ha India hi le, da bun bha ki kaam wa toh u phah leh da ki bru, tangwa da phah leh da ki robot. Kam ha Puducherry, ha katu ka sngi Thursday, hei thaw wow phah pdiang sniawbha ya kiwa thap vote da ki bru, tangwa da phah leh ya ini i kaam da ka robot. Wei kani ka robot da leh bha ko ya i kamram yong ka, hei wow pynchlur pynchongchit ya ki nongthap vote, khamtam ya kitu ki khynnah kiwa dang ya sdang thap vote ha ka sien wa nyngkong. Kamwa da yoo phi ha ini i dur, kani ka robot da sari bha ko, dep da rah syntu ko ha tray, yow pdiang sniawbha ne welcome ya kiwa wan thap vote ha kawi ka skur sorkar wa em ha Puducherry ha katu ka sngi Thursday. Wei kani toh ka sien wa nyngkong eh ha India wa pdiang sniawbha ya ki nongthap vote da ka robot. Wei kani ka robot da em pyrtuit ko le i yong ka hi. Wei i pyrtuit ko toh ka Nila, iwa mut, kani ka robot toh ka kynthai. Wei neitæ i daw sari ko dei sari. Wei itæ le da ka traditional sari. Kani ka robot da yoh yaroh bha ko hei yatoh wa ini iwa leh ko. Wei waroh waroh kiwa ya wan thap vote ha kati ka thaw, da ya pait beit hi eh ki ya ka. Wei hadien wa da dep thap vote ki, cha luti le da yaparom ki su ya ka hi. Wei neitæ i daw, bun bha kiwa ym em u mut wow lai thap vote ha katæ ka sngi le, da ya lai thap vote ki, du yow yoh u yoo ya ka Nila. Kani ka robot da chna ya ka ha ka lain professional kam wow pdiang sniawbha ya ki bru, namo u welcome ya ki bru kam ha ki thaw thap vote, thaw khawai bia, wa kiwi kiwi ki thaw, wei wot ha ki kaam official wa election. I chnong yong kani ka robot toh na Coimbatore, iwa mut da thied ki ya ka na Coimbatore, wei ka Coimbatore toh ka industry wa em ha Tamil Nadu ka ri India yong i. Wei kat wa da chna ya ka ha Tamil Nadu, da tip ko le wow klam ar jait ki ktien, wei itæ toh dei yong Tamil wa dei yong English. Kam wow pynkynmo, wa ha katu ka sngi chwa wow ya thap vote, u Prime Minister ka ri India u Narendra Modi da kyntu u ya ki manbei wa ya kiwa dang sdang thap vote, wow ya thap ya ka vote yong ki. Wei kani ka robot da leh bha wei da pyndep bha ko le ya ki kaam wa angnud u Prime Minister le, neibhah da pynchongchit ko ya kiwa thap vote, wei wot kiwa mut u ya wan thap vote le da ya wan thap vote ki, tang yow yoh u chah pdiang sniawbha, wei wow yoo ya ka Nila. Wei kamtæ uni u snem ka Puducherry da man ko le kawi na ki jylla wa ya wan bun ngut dooh ki nong ya thap vote. Kamtæ, da chrain wei da lai bait i ya thap vote waroh chi sngi. Wei ki paidbah le da ya kmen wei da ya hun hi ki jrup ne, wow yoo wei wow yoh yei pdiang sniawbha na ka Nila. Wei ymtoh hi du da pyndep ko ya ki kamram wa toh u pyndep ko, tangwa da pynman ko le ya kati ka sngi thap vote kawow sah kynmo yanom rta, da kiti kiwa ya wan thap vote, wa da ka ri hi le waroh kawi. Tæ iwi iwa sniawsuk dooh toh, ka Nila ymtoh kawa chna ha Japan, China ne US, tangwa da chna ha ri India yong i hi. Wei hawa yoo wa kreh kaam bha kani ka robot ya ki kaam wa phah ne command ki ya ka, haduh kat wan sniaw chrain ya ka ri lajong. Tæ ya du da poi hi ka Nila la dep ha Puducherry, ngait o jan slem hi di da poi hi ko cheini cha i le, yow pdiang sniawbha ya ki nongthap vote ha ka sien wa nyngkong, kam wow pynchlur wei pynchongchit ya ki. Tæ du kini donhi, ya subscribe wei like ya ki video, khnang wa yoh pteng chooh chooh phi yoo ya ki video wa thymme. Khublei chibun.